Oi, dini nadi jaba bringyalo? Asba hamya maiba na asba jaba? Ning khaha baohi dongla bajangla angla bede mithima, ning thikhase angla mithima. Asba hamya de maiba na ning angkhe? Hamya maiya da. Ang baola bamu, gini jang khaja sisi, Dimasa first Waiphiri movie khe nailai nang baohi. Ang baobalai jaya langlakha, ani khabo khabai langlakha. Khusi haba jang hathan khe jain dong maglaiba. Ar ningbo? O, accha, ang mithikha ning angkhe hamjaoyaba khe, ang Waiphiri film lugurao jang naihibani na. Ning khe la ang la asba ha ning brabai thangkha thikhabo, hamje thangdao, hamje phai, jija lingya da dong, jarni saokhe isap khlai, suikhane angkhe call khlai se thiba. Nini hamjaoma jabukha, mlai jang thangdu, hemdu thikhade, ang jang bringyama, ani call khe suguyama, ang jang sainiyama. Uri se da kho nini hamjaoma la na. Ai, niya mokho, nini khlaihi ani khani maya hamjaoma dongbani se olibo jaba. Bo khe ning bujila, ani boraidi. Ani bakha ning khe hamjaobalai se, ningbo ang khe hamjaoba, maya riba thikhade, jing gini jang sgang ning gathai siyakhamu. Dini ning brabai, ang brabai, dongma nangyamu. Ang je khalin sing ning khe hamjaokha, o khalin sing ning jang gathai sise dongphuya laba. Khaha de nalaibo gini jang baosining dongpha labase. Khorok sanglibo khasao hining khe dengla nangkha baoha.